Cjant secont. Il dì a steva finint, e l'imbrunì al cjoleva i nemai ch'a son in cjera da li fadiis sos. E doma jo, uchì, mi preparavi par scombati chê guera, tant dal cjaminà e pi da la pietat, che in dut jodi farai coma ch'a era. Judaimi, musis, inzen, tenti alsat, o mins, che scrit ti às chel ch'i ai jodut, jodi uchì si farà la to nobiltat. I ai tacat: Poeta, vuardimi dut. Jot si di virtut i 'nd ai assai, e cou, prin di veimi intal pas pi alt mitut. Tu ti disis che di Silvio il genitou, encjamò corutibil, al imortal secul zut al è cun cjar e piel par fou. Però, se l'aversari di ogni mal stat bon cun lui al è, pensant l'alt efiet da lui vignut al sarès, e il cui e il cual, no ghi par un gran mal a l'om d'intelet, che lui al era di Roma e da l'imper dal grant Empireo par pari elet, e chê, po, a volei disi dut il ver, stabilida è stada coma il post sant indà ch'al vif il sucessou dal gran Pier. Par chista andada che tu ti ghi das vant, al veva cjatat fou robis che a vinsi judat lu vevin fin pal Papa pi indavant. Il vas d'elession si era pur inoltrat par partâghi confuart a chei puors fedei che di podei salvassi a vevin sperat. Ma jo parsè i vegnu? No 'nd ese di miei? Jo no soi jo Enea e nencja Pauli. Ch'a crodin ch'i lu meriti, a 'nd ese po di chei? A è par chistu che jo i mi lassi zì lì, dal dut mat i pol vignì considerat. Tu ch'i ti sas, dis tu, ch'i no rivi jo fin lì. E coma chel che pi nol vou il bramat, e noufs penseis a ghi cambin proposit, che se ai prin al era, dut al è cambiat, cussì i ai fat jo inta chel post scurit, parcè che intal pensei bandonat i ai l'impresa, che propi bruta a mi era dal prinsipit. Se jo i ai ben capit la to intesa, rispundut mi à la buna ombrena, ti sos un biel puc paurous, no zova scusa. E sta poura tanti voltis l'omp a frena e gh'impedìs di creà robis bielis, cussì a fan li bestis cuant ch'an ombrena. Par che da stu timou libar ti sedis, i disarai di te dut chel ch'i sai, da cuant che par prin jodut i to penseis. Lì i eri cun chei che pi intal alt no zaran mai, e una, beada fra beadis, clamat mi à, e jo dit ghi ai: Disimi, dai. Ghi lusevin i vui pi da li stelis, e scuminsiat a veva, dolsa e buna, cun vous da anzul inta li paraulis: O tu, buna anima mantovana, famosa incjamò intal mont e in su, e fin che il mont al dura e si lontana, il me bon compai, e no par casu, inta chel rivon desert tal ch'al è impedit dal cjaminà che dal timou al vou zì ju. Poura i ai ch'al sedi cussì insiminit, che jo tars a judalu mi sedi levada, coma ch'i ai di lui lassù capit. Adès moviti, cun paraula ornada e cun se che pi a zova par tegnilu su, judilu, ch'i mi sinti consolada. Beatris jo i soi, ch'i ti prei da cassù, i ven dal post indulà ch'i vorès tornà, parlà mi fa amou ch'al è pi in su. Cuant ch'i torni cul me signou a tabaià, di te mi lodarai tant spes cun lui. Tasût a veva, e pront jo a favelâ: O fiola di virtût, unica par cui la nustra rassa a 'n colma pi di dut chel cêl che tant mancu grancj al à i sircui, tant mi plâs l'ordin ch'i ai ricevût, che l'ubidî, si belzà al fos, al sarès tars. Dîs pûr, to volei al sarà sintût. Ma disimi parsè che riguart no ti âs cui muarts, di vignî ca jù 'ntal scûr di stu centri, da chel grant post, indulà che di tornâ ti ârs. Volint tu cul savei zî tant indentri, i ti dîs subit, ghi veva rispundût, parsè che jo no ai poura di stu post ch'i entri. Si à da temi doma di chel di dut, chel ch'al podarès a altris fâighi mâl, d'altri no, ch'a no ocor ch'al sedi temût. Jo soi fata, par grassia di Diu, tâl, che tocjada i no ven da la vustra miseria, par chel stu grant fouc no mi è letâl. Femina gentîl a sta lassù 'n pensei e seria par chist impedimint che par me ti vâs, che dal judizi vêr lassù cori no si pol via. Chista ghi à fat sen a Lucia, pi 'n bas, e ghi à dita: «Al à di te il to fedêl là mondi bisugna, chistu adès tu ti lu sâs.» Lucia, che cuntra a è di ogni crudêl, vegnuda a è li indulà ch'i eri jo, beada, sintada cu l'antica Rachel. Dit a veva: «Beatrice, lode di Dio, no joditu chel, tant ben ch'a ti à volût, che par te al bas e volgâr ghi à dât adio? No sintitu il so planzi, penous e crût? No joditu la muart ch'a sta combatint ta chel curint che il mâr nol à mai vinsût?» Tal mont cussì svelta no è mai stada zent a fâ il so comut o di vei un so pericul scjampât coma me, che dopo un moment i soi vignuda jù dal me post beât, fidada duta dal to onest parlâ, ch'al onora te e chei ch'a l'àn scoltât. Dopo di vêmi fat dut stu rasonâ, si à voltât cui vuis lusints di lagrimis, che sensa tontonâ svelt mi soi movût, e soi vignût da te, li ch'i ti eris. Scorsâ fat i vevi chei troi ch'i ti li vevis temût, che sbrissâ fat ti veva da li rivis justis. Duncja, se ese? Parsè restistu fer e mut? Parsè i âtu cussì tanti pouris? Sù, dati coragiu, no butâti jù dal dut. Vuarda che trê feminis benedetis a si curin di te lassù 'ntal cêl, e il me favelâ ti promet robis bielis. Coma i flours, che di not il geli a à insgrisulîts, e cu la prima lûs a si vierzin ducju drets intal steli, cussì cun me, che di virtût i eri mus, a colp sintût mi eri plen di coragiu, e dit i ai, coma un che dubis no 'nd à mai vûts: O se buna chê che judât mi à ca jù! E tu pûr, che ubidît ti âs subit a se che dit ti à cun tant ben di lassù. Desideri metût ti mi âs tal cou e spirit, cussì che pi indavant i vuei zî cun te, tornât i soi propit al prin proposit. Va, che un volei bessou si unìs a te e me, tu duce, tu maestro e tu paron. Cussì ghi ai dita, e dopo ch'a si à movût, entrât i soi inta chel alt e vert stradon.